Ya, anyway, wa dọmọ o, katekate, Epa Eddie Murphy dọmọ sir. I khian do kha wẹ, I ma bẹghe emwi ne ọ sunu ra, emwi hia ne u ta since how many days na wẹ I ma he họn. I họn emwi hia nẹ. And I kakabọ like the way ne u ya handle the issue. Kakabọ like ẹre. Because a miẹn arhunmwu ọkpa ne ọ bẹghe egbe uyinmwẹ na ne ọ ma ma, ne ọ khian vbiẹ egbe. So, Epa, I ka do appreciate wẹ nẹ the way ne u ka ya rhie ne imẹ ye uwẹ rre, because a i gie mwẹ mu emwi ne ọ rhia. I na ka do rhie ekpọnmwẹ ne uwẹ kẹkẹ vbe ọvbokhan wẹ. Ivbi unu ya suẹn matter na. Epa, la vbe owo, ẹ deviate. Ẹ kpa yẹn ki rre la vbe owo. Concentrate on the issue on ground. Because ẹdẹ wẹ, u mwẹ, ikpia ya wa ẹre na. So, I ma te ho ne I rherhe guan since then, I na wẹ, okay, ne I ka ghẹ ke matter na rhie nẹ. Like, let me just keep calm. Because u mẹ wa, matter gha rre otọ, ọ khẹke ne ọ ka danmwehọ nẹ, ne ọ miẹn ke na vbe ne ọ ya guan ye the matter ẹre. Ọ sẹ ma na guan na for like 2 days. Live video ne u wa van na ban. I na miẹn wẹ ọtiẹn Fred na call ye uwẹ, ọ wẹ Fred ọ sinmwi yẹn, ẹgbẹe ye ọzọ uwa ne ọ na call ye uwẹ, wẹ ne u la vbe owo, ne u rhie eni family iran ye uwẹ rre, ne u rhie eni ọtiẹn iran ye uwẹ rre. A i gele miẹn ọmwa ne ọ ma rọghẹ. Epa, I ye Germany, I ye Germany, I ma sẹ owẹ ọtẹn mwẹ, agbọn mwẹ emwi ne ọ i ma vbe ọtẹn mwẹ, ọ i ghi ma vbe ọre ku. Emwa so ke, wẹ ebo so wa ya wẹ, I see your sister Jennifer, wẹ, abeg, we no dey play because I no dey find drama. Ma vbe ọre ku. Audio mwẹ ni iran circulate ni, ne iran kpe ni, ne I ma vbe ọtẹn mwẹ ya rre ovbi egbe nọ, because vbe I ye Germany, ọ na rre ovbi ẹmwẹ. Ọ na feel ukpẹ gu mwẹ, so ne imẹ ya rre ovbi ẹre werriegbe, ẹ i yan kpe, irẹn vbe tobọ ẹre vbe send ẹre gie ẹvbo. We see my sister no get respect. She dey insult me. Na she send the audio by herself give people wey dey around her. Na she send the audio. So mẹ khian take ẹre na do rre odẹ ovbi iye mẹ rre ovbi mẹ, because I ma wa ẹre ne ọ ye, I ma gie. So emwi ne ọ ya mwẹ wa do a wẹ video na, I wẹ tama u wẹ sẹ like the way ne u ya handle the matter. Wa make sure wa gualọ ototọ ya, wa make sure Fred wẹ emwi ya, the necessary things. You understand? But ọtiẹn Fred ni nọ call ban nọ wẹ, irẹn Fred sinmwi, madam, wẹ ne I tie ogudugu nuẹ, madam. Madam, wẹ ne I tie ogudugu nuẹ a? Uwẹ imoto erha mẹ wu yi, madam, ogudugu ọ gbe ẹ a? Uwẹ Efe to, Fred rhie Efe kẹkẹ vbe ivbi iye you said it, madam. Ivbi iye mwẹ ya fẹfẹ, ma i hate nọ, ma rhọkpa mwẹ fe 1 naira, ma i want a pin. Ma i want a shishi. Vbene u ta ẹban vbe wẹ, ne Fred ya rẹn Efe, wẹ Fred ma wẹ egbe ru ye owa, madam. Efe ma ka mwẹ emwi ne ọ ru ye owa. Katekate, ke ne Efe ya rẹn ọtuẹn ghe Fred, Efe ma wẹ emwi rhọkpa ye owa, ma i hate nọ, we dey survive ourselves. Vbe erha mẹ wu, myself a die otọ, ọ wẹ burial. Owu uwa Efe na le vbe a re, Efe tobọ ọ wẹ ọghe yọ, ọ mu musician ghẹ. She was alone. Myself and Ike, we were together. Because ọ kpẹre ne Efe ke te vbe social media, wẹ iran mu ivbi iye ladian vbe social media, ọ kpẹre. Madam, a matter gha rre otọ, a face a matter nọ rre otọ. You, a ma biẹ wẹ ne wẹ, wẹ Fred sinmwi, madam, wo, ogudugu ọ gbe ẹ a? A ma biẹ do ta wẹ wẹ, imoto erha mẹ wu yi, madam, I ye uwẹ, de kene I ye uwẹ wu, u gbe ẹ o a, madam, u gbe ẹ o a? Abi ogudugu ọ gbe ẹ, madam? U na tie Epa Eddie Murphy a tama wẹ imoto erha mẹ wu yi, madam. E spirit ọ gbe ẹ a? Abi owa ne ọ wu nẹ ne ọ do gbe ẹ, ogudugu ọ gbe ẹ, abi te u saloa ne Fred sinmwi, ẹgbẹe ye ọzọ uwa, ogun ọ gbe ẹ a? So, u ma mu ẹn, u na tie Epa Eddie Murphy vbe line, u na tama wẹ, I ye imọ gbe erha mẹ wu, imoto erha mẹ, erha mẹ wu yi, ogudugu ọ gbe ẹ a, madam, abi te u saloa? Uwẹ ne matter na khian ma vbe uwẹ, abi te u gbe ẹ o? Madam, a matter nọ rre otọ na. I have never been in support. Mẹ support a nonsense. Do tuẹn Fred, de ẹgbo ma gbe. De to wa biẹ ko kẹse. Dem know say ne ọvbokhan na ladian, ọ rrie party, ọ gbe 2, 3 days. Who does that? Do kpia rherere gba na ne ọ kue ne ọvbokhan iran rrie party, ọ gbe 2, 3 days, ọ gbe. Ọtiẹn uwẹ mẹ guguan ne ọ wẹ a de si mẹ deba, ọ tuẹn to, I deba ẹre wẹ Epa. Wa na rri, wa na rri no tan. Ne ọvbokhan wẹ ni ye, because I will never address that girl as my sister. But I sẹtin suẹn ọghe ọtẹn mwẹ, because ọmwa ọtian nini, a miẹn ọtian zẹn, a miẹn ọtiẹn oso, a miẹn ọtiẹn emwi ne ọ ma ma. Ẹ mọ suẹn, I deny the fact wẹ ẹ mwẹ wan, wẹ te a wa lala o. I suẹn ọghe ọtẹn mwẹ, but ọ sẹ mwẹ. Ẹgiẹ kan ye mwẹ because ovbi ẹre ma kpa vbe na ye na. La wo wo la o, sir. Dọmọ.